Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua amanaki tuai e Fakatufono ke lagomatai atu ke he tau fanau fakaako liliu mai ke he motu, ke nonofo mo e gahua he motu. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, kua fai fifiliaga tuai e Fakatufono ke he tau lagomataiaga. Amanaki a mautolu ke fono ai, ke iloa ka ha, ko e heigoa e tau fakatokatokaaga kua lata ke taute ai. Ka kua fita he taute a mautolu ke fakamooli ai. E mena ko e uta nai mogonei ka ha, ko e fiha tau ki tua, ko e taha po ke ua, po ke tolu tau ki tua. Pehē a ia lahi e lagomatai he Fakatufono ke he tau fanau fakaako ke he tau tau kua mole, ti kua onoono fakamakutu ki a lautolu kua manako ke liliu mai ke he motu. Ko e mena fa mahani a tautolu ka ha ke fekau e tau fanau ha tautolu ke o ke fakaako. Ti uka, iloa e mautolu. Ko e tau magaaho kua mole, ko e lahi he ha tautolu a tau tupe lagomatai a lautolu he magaaho ne fakaako ai. Ko e mena ne tupu, tokologa a lautolu ne ai liliu mai ke he motu. He mautolu, toka la ka ha ke lagomatai a lautolu ne fia liliu mai, mo e liliu mai. Ti kakano haia ne taute pihia. Ko e 10,000 tālā kaeke ko e tolu e tau haana ne fano ke fakaako. Ko e degree, po ke diploma, ko e heigoa ni, ka e tolu e tau ka ha he fakaakoaga, 10,000 tālā ke totogi e mautolu ki a koe. Ke lagomatai a koe ka liu mai, ke nofo he motu. Ha ko e mena nākai mukamuka e oti e fakaakoaga. Ke liu mai a koe ti amanaki ni ka ha ke moua oti e tau mena haau ne manako ki ai. Kakano haia ne taute pihia. Ai kehe mai mo e tau tagata ne fa mai he tau motu kehe, ke nonofo he ha tautolu a motu ka ha gahua ai, ke he tau mena pihia. Ko e lagomatai ki a lautolu ne kua fiafia ke liliu mai, oti e tau fakaakoaga, mo e o mai ke gahua he ha tautolu a kautū. Ko e fakaholoaga foou nei, pehē foki e Lilifu Palemia, kua amanaki foki ke lagomatai atu ki a lautolu kua fita e oti e tau fakaakoaga, mo e kua liliu mai, mo e gahua ke he motu. Kua kehekehe e tau manatu fakakite hagaao ia ke he tau hikiaga ke he tau totogi, ke he tau fakaholoaga, ke he faahi gahua civil mo e tavili maka. Ko e lā gahua nei ne kua hiki mai he faahi gahua papiliki, ha ko e tau hikiaga he Fakatufono, mo e kua fakagahua i lalo hifo he kamupani faahi ulu tohi. Ka ko e mena ne kua lahi e ofo he tau tagata, mua atu ki a lautolu e tau tagata gahua fonua, ko e totogi he foa tau palau. Ko e tau magaaho kua mole ko e totogi 80 e tālā he taha e tulā, kua hake ke he magaaho nei 222 e tālā mo e 36 e sene, teitei ni kua hake ke he 200 pasene. Fakatutala ke he falu a tau tagata gahua fonua, mo e kua pehē kua ofo, mo e nākai fiafia, ha kua hake taha lahi, mo e to nākai fahia e tau tagata ke totogi e tau palau. Ko e tau manatu foki ko e ha ne kua taute ai fakalapulapu pehē nei, ka ko e tau tagata gahua fonua ne kua gahua fakamalolō ke tō e tau fonua, mo e tau fua fonua ke kai ai, mo e fakatau he tau tagata he motu. Ka onoono foki ke he tau mena moua he tau tagata, ke lata mo e falu, ko e teitei hafa ni e totogi he ua e faahi tapu ke moua e taha e tulā palau, ti to fakatoka fēfē foki falu a tau mena fakamole ke lata mo e tau magafaoa. Ko e laulahi foki ha lautolu e tau tagata gahua fonua, ko e tau mamatua motua, nākai gahua tupe, ke moua mai fē e lautolu e tau tupe lalahi nei ke totogi aki e tau palau. Pehē a lautolu ko e tau mena nei ne kua lata ke onoono fakamua ki ai. Ko e taha ni a puhala he talahau he tau tagata gahua fonua, ko e liliu ke fakaaoga foki e tau fakaholoaga tugitugi, ha kua nākai fahia ke totogi ke moua e palau. Kaeke ke pihia, to loga foki e tau mena lafi ki luga, ke he tuaga he takatakai motu mo e falu mena foki. Kua amanaki ai ke fakahoko e taha fonoaga mo e tau tagata gahua fonua, ke he fale makete, ke he pogipogi a pogi, kamata mai he matahola hafa e 8, ke maeke ke fakakite manatu mo e fakatutala ke he tau hikiaga nei. Lahi e fiafia he Fakatufono Niue ke he taha fakailoaaga mai he Fakatufono Niu Silani, ke maeke e tau tagata ke moua e tau tupe lagomatai Niu Silani, ke nonofo ke he tolu e motu kua toka hifo ke he levekiaga Niu Silani. Ko e tau fakamooliaga foou ke kamata mai he aho 1 ia Iulai 2015, ke lata ia mo e tau mamatua kua moua tupe fuakau i Niu Silani, ti fiafia lahi falu a tau matua ha kua maeke a lautolu ke nonofo tumau i Niue, ka e moua e tupe fuakau ha Niu Silani. Ko e tau magaaho nei foki o mai e tau mamatua mo e liliu ki Niu Silani ka 3 e mahina, ha ko e falu a tau hatakiaga ke he tau mouaaga he tupe fuakau ha Niu Silani. Pihia foki ke he superannuation, maeke foki ke moua he tau tagata mai he tolu e motu ne leveki ha Niu Silani, ko Niue, Atu Luga mo Tokelau. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e tau mena mitaki a nei ha ko e tau maveheaga ha Niue mo e Fakatufono Niu Silani. Amanaki ke fakalaulahi atu e tala nei ke he tau aho i mua, mo e fakatutalaaga mo e Lilifu Palemia ke he tau hikihikiaga foou nei. Ko e faahi tapu nei ne kua taute ai e tau fakaakoaga ke he tau puhala ke taute ai e tau fakaholoaga kumi tupe lagomatai. Ko e tau fakaakoaga nei ne kua fakatupe ai he kautaha Secretariat of the Pacific Community, puhala mai he European Union, ke he ha lautolu a tau fakaholoaga Global Climate Change Alliance. Tokoua a laua e tau pulotu mai he Pacific Research and Evaluation Associates ne kua hoko mai ke taute ai e tau fakaakoaga nei. Ko laua ia ko Damien Sweeney mo Martin Pritchard. Pete ni kua kitia ke he tau magaaho kua mole, kua fai fakaakoaga pehē nei ne kua taute. Ka e talahau mai e Mr Sweeney, kua maeke ke liliu ke onoono fakamahino ke he tau matagahua ne kua manako ke taute. Kua lata foki ke onoono fakahokulo ke he tau matakau foaki tupe mo e iloa e tau puhala fē ne kua lata ke fakatokatoka fakamitaki e tau gahua. Mailoga fakalahi e loga he tau matakau foaki tupe ke he lalolagi, mo e kehekehe e tau manako ha lautolu, kua lata ke iloa e tau puhala ne kua lata ke tohi ai e tau manako he tau motu takitaha. Ko e amanakiaga kaeke kua oti e tau fakaakoaga ke he faahi tapu nei, to maeke a lautolu ne kua hoko atu ke tohi ai e tau pepa kumi lagomatai tupe, mo e fakaaoga foki e tau mena ne kua moua mai he tau fakaakoaga nei ke he ha lautolu a tau gahua ke he tau aho takitaha. Ko e mena lahi kaeke ke kautū e tau ole tupe lagomatai ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he tau matakau po ke tau faahi gahua ke he tau magaaho i mua. Fai onoonoaga foki kaeke kua ha i ai e tau lagomataiaga tupe ke liu fakahoko foki e tau fakaakoaga pehē nei ke he tau magaaho i mua. Ko e Aho Faiumu kua mole ne kua fakatupe ai he Lion Nathan mo e fale fakafuakava Niue Bond Liquor e tau feua fetoko tā polo sea. Ko e tau fakamua nei he tau sipote ke he feua nei ne fakahigoa ko e Steinlager Golf Tournament. Mo e molea e toko 30 ia lautolu e tau tagata tā polo sea, kua pale ako atu ke moua e tau palepale loga ke he aho. Tolu e veveheaga ne kua fetoko ki ai. Ko lautolu ne kua kautū ai ke he veveheaga he tau seniors ke he Best Gross, moua e Fuku Togahai. Best Net, Desmond Hipa. Best Stableford, Charles Ioane. Vai pāua ke he Gross, Stan Tafatu, ke he Net, Taumafai Fuhiniu, mo e Stableford, Hagen Siosikefu. Ke he veveheaga he Intermediate, ko e Best Gross fina atu ai ki a Thomas Siri, Best Net, Brent Ioane. Best Stableford, Ross Tafatu Hipa. Vai pāua ke he Gross ko BJ Rex, Net, Ian Hipa, mo e Stableford ko Dalton Tagelagi. Ke lata mo lautolu ke he Juniors, ko ia ne kautū ke he Best Gross mo e Lionel Tahega. Net, Figo Kulasea, mo e Stableford ko Frank Lui, vai pāua ke he Gross ko Kifoto, tū ua ai foki a Juliana Togahai ke he Best Net, pihia foki mo e Stableford ki a Maki Siosikefu. Falu he tau palepale ikiiki ne kua fakatupe ai foki ke he lata mo e aho, ko e tau near pins 4 mo e 13, moua ai e Puakina Kaufisi, near pins 7 mo e 16 ki a Mark Blumsky, 9 mo e 18 ki a Lionel Tahega, mo e second shot 1 ke he 10, moua ai e Hagen Siosikefu. Ko e taha palepale foki ke lata mo e Eagle's Nest, ne moua mai he 73A, kautū ai a Lionel Tahega. Ko e tau sideline least putts fina atu ai ki a Stan Tafatu. Ka ko ia ne kua kautū ke he feua katoatoa, ko e champion ke lata mo e Steinlager Golf Tournament, ke lata mo e tau 2013, fina atu ai ke he tama fuata ko Lionel Tahega. Ko e fakatokaaga to liu fakahoko foki e tau feua nei, ke he tau ka hau ke he mahina ha Aokuso. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu he afiafi nei, amanaki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke o atu ki Lakepa ke he Aho Faiumu, ke lata mo e ha lautolu a aho fakatātā, ke lata mo e tau nei. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.